Saudara dong, puji Tuhan. Ini hari katong bisa jumpa lai di acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang bersama deng beta, Pendeta Leni Dana Mansopu dari GMIT. Nah, sebelum katong dengar firman, mari berdoa supaya Tuhan Allah pung Roh Barisi pimpin sang katong. Mari berdoa. Tuhan Allah yang baik, terima kasih banyak untuk ini hari. Terima kasih banyak untuk Tuhan pung berkat yang Tuhan su kasi dan Tuhan siap kasi katong. Sekarang katong beri diri untuk dengar Tuhan pung kehendak, dan Tuhan Yesus, katong mohon, kasi katong Roh Barisi, kasi katong kebenaran Tuhan pung kehendak. Amin. Saudara dong, renungan ini hari katong ambil dari buku Renungan Wasiat dan dia pung judul Hidup Itu yang Paling Utama. Bacaan dari Injil Matius pasal 22 ayat 23 sampai ayat 33. Nah, yang jadi katong pung pusat renungan di Matius pasal 22 ayat 32. Beta baca kasi katong dari Alkitab terjemahan bahasa Kupang, dia pung bunyi: "Beta ni lu pung ba'i-ba'i pung Tuhan Allah, andia ba'i Abraham, ba'i Isak, dan ba'i Yakub. Dong samua semba tarus sang Beta sampe sakarang." Nah, katong tau bilang, waktu Tuhan omong bagitu, itu ba'i dong su mati lama. Ma Tuhan Allah bilang, Dia masi jadi tarus dong pung Tuhan. Andia ko katong tau bilang, dong pung jiwa ada idop tarus, biar dong mati su lama. Jadi, biar orang mati ma dia idop kembali. Te cuma orang idop yang sembah sang Tuhan Allah, bukan orang mati, to? Nah, saudara dong, kalo ada orang yang ancam katong deng senjata deng suru katong pilih harta atau nyawa, biasanya orang akan pilih nyawa. Harta kalo ilang bisa cari lai, tapi kalo nyawa ilang, son bisa ganti lai. Orang Saduki waktu masa Tuhan Yesus, dong tolak perihal ajaran tentang kebangkitan. Untuk sanggah sang Tuhan Yesus yang waktu itu ada mengajar tentang orang mati idup lai atau bangkit, maka dong coba sang Tuhan dengan tanya perihal perkawinan levirat. Tapi Tuhan son jawab lurus-lurus iko dong pung pertanyaan. Tuhan kasi jawaban yang pas dalam pikiran. Bagi Tuhan Allah dan juga bagi Tuhan Yesus, yang paling utama bukan soal bakawin, tapi soal idup. Idup punya banyak hal penting dan kawin hanya salah satu hal dari semua. Kalo orang omong tentang kebangkitan orang yang su mati, maka itu omong tentang idup dan bukan tentang yang lain. Bagi Tuhan Allah, orang yang idop jauh lebih penting dan jauh lebih utama. Maka ada kebangkitan orang mati. Kebangkitan orang mati jadi pengharapan yang kuat sekali. Karna kematian bukan nilai akhir dari semua yang idop. Kebangkitan orang mati jadi tanda ju kalo idup itu lebih penting sekali. Dan juga tanda kalo Tuhan Allah yang katong percaya dalam Tuhan Yesus adalah Tuhan bagi semua orang yang idup. Saudara dong, mari katong ngerti bae-bae, apa katong pung idup su jadi hal yang paling utama dan pertama untuk katong urus ko belom? Kalo sudah, nah, katong su jalani idup deng tanggung jawab ko belom? Su gunakan kesempatan yang Tuhan beri bae-bae ko belom? Kalo belom, nah, sekarang dia pung waktu su untuk katong jalani idup sebagai hal yang paling utama untuk katong urus. Mari katong berdoa. Tuhan Allah, Tuhan su kasi katong idup. Tolong katong supaya katong bisa urus katong pung idop bae-bae, supaya katong bisa alami kebangkitan orang mati pada Tuhan pung waktu yang Tuhan tetapkan bagi katong semua. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Demikian renungan untuk katong ini hari. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan bagi kasi orang laen ini video dong. Deng bagitu, katong ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Yesus berkati bapa mama semua. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.